Après tout, en définitive. C'èst bén après tout. C'est bien en définitive. Al disbouk, en déroute. Lès sôdârs s'è vont al disbouk. Les soldats partent en déroute. Bric-broc, en désordre. Lès loques sont mètûwes bric-broc. Les linges sont en désordre. Tout al doûce, en douceur. I l'a prîje tout al doûce. Il l'a prise en douceur. A craye, en fente. L'uch èst-a craye. La porte est en fente. Al fén, en fin. Il èst-al fén dè vîye. Il est en fin de vie. Abîye, en hâte. Abîye, abiyèz-vous. Habillez-vous en hâte. Dè pus, en outre. Dè pus, faut s'è daler. En outre, faut s'en aller. A pagna volant, en pan de chemise. I rote a pagna volant. Il marche en pan de chemise. A broke, en perce. I faut mète in tonia a broke. Il faut mettre un tonneau en perce.